ཨ་ཡེ་ནི་ཧ་ལ་ཁོང་སུ་ཉེ་རི་བུ་སུ་ཁ་ལེན་པ་མི་ལབ་ལེ་སྟོ། དེ་ད་སུ་ཉེ་རི་ཁ་ལེན། ཨ་ནི་བེ་ཆིང་ཉེ་རི་ལི་ཏེ་ཡང་ཁོ་ད་སུ་བེ་ཆིང་ཅི་ལ་ཤི་ཁོ་ག་ཧ་ལ། ཝེ་ན་ན་ཡོག་ལ་སྤུ་གེ། སྤུ་གེ། ཨོ་སོ་ནེ་པོ། ཡང་གི་ཅི་བེ་ས་ཡ་གི་ཅོག་ད། ཏོ་ཅན་དུ་ཡུ་བི་ཏི་ཝོ་ཉེ། ཁ་ཤི་ནི་ཧ་ལ་ཏི་སི་པོ་ཁུ་ཤི་ར་ཁ་ལེན་ནོ། ཨོ་ལེ་ཏི་སི་པོ་ཁུ་ཁ་ལོ། ཏི་སི་པོ་ཁུ་ཁ་ལོ། ཨོ་ལེ། ཏི་སི་པོ་ཁུ་ཆི་ཉེ་རི་ཏི་ལ་ཀོང་ཁུ་ཏོ། ཧུ་ཤི་ཉེ་རི་ཁུ་ཁུ་ཏོ། ཡ། ཡེ་ཤོ་ཨ་ཡོག་ས་ཡང་ཡམ་ད་ཉེ་རོག་པ་ཆེ། འོ་ཏུ་ཀ་ཧུ་ཤི་ཡང་ཀ་ཧུ་ཙི་ཙི་མོ། ཀེ་ཏ་སི་ན་མ་ཇན་དུ་ཡུ་བི་ཏི་ ཨོ་ཇན་དུ་ཡུ་བི་ཏི་གོ་མ་ཉོ་ཁ་ནེ་ཧུ་ས་ཉམ་ད་ཉེ་རོག་ཙི་ཤ། འོ་ཏུ་ཧུ་ཤི་པེ་ཧུ་ཤི་བོ་ཏི་ཀ་ཡ་ཧུ་ཤི་ཉེ་ནོ་ཏི་ལ་ག་ཇོ་ཁུ་ལོ། ཆུང་གོ་ཉེ་ཡུ་བི་ཙི་ཆུང་དུ་བི་ཆིང་བི་ཤི་ལི་ཁུ་ཡུ་ཤང་མི། ཏུ་ཧུ་ཤི་ཛི་ཧུ་ཤི་བོ་ཇོག་ཅང་མི། ཨ་ལ་ཡང་མ་ས་གི་ཇོག་སང་ནི་བི་གོ། ཁོ་ཉེ་རི་ཧུག་ས་སྐོར་ཙེ་ཧ་ལ་ཡམ་ད་དུ་སི་ལ་ཡོད། བེ་ཆིང་གི་ཟ་སོང་ཉེ་རི་གི་ཧུ་ལོང་དུ་ན་དུང་དུ་གི་དེ་གི་ལོང་ཙེ་སྐོར་ནི། སྐོར་ནི་ཏུ་ཙུ་ཡུ་གོ་ཅ་ལ་ཉི་གི་ཁི་གོ་ཧ་ལ་ཨ་ཙི་ཙི་ཀ་ཕི་ཤི་ཅི་ཏུ་དུ་གོ་ཉི་པོང་ཡོང་པོང་ཅི་ཀ་ཁྲ་ཡི་ཁ་ལོང་པེ། ཏུ་ནན་ཅི་ཏ་ཀ་ཅི་ནན་དུང་ལ་ལོང་པེ། ཨོ་ལེ། པང་ཤི་ཉི་ཁོ།